Miinawaa, owe miinawaa. Zhaawanibines niin wa'aw. Nindoshkiinzhigokaanan giwaabandaanan, iniw makadewiziwan agwajiing ayaayaan. Nindoshkiinzhigokaanan. Mii dash iwe gii-giizhigaateg, mii dash imaa ani-izhi nawaj igo makadewiziwan nindoshkiinzhigokaanan. Nashke owe wiiwakwaan. Niwiiwakwaan ngii-miinigoonaaban iwidi gii-babaa-nagamoyaang iwidi giiwedinong, iwidi owe Zhaaganaashiing, geniin gaa-bi-onjiiyaan geniin. Ngii-miinigoonaaban, nashke owe amikwayaan, miinawaa ge owe bashkwegino-wiiwakwaan imaa nindizhinikaadaan, izhinikaade. Nashke owe ningii-waabandaan, Miskwaagamiiwi-zaaga'igan. Giishkijii'on owe zipoko'igan, onji-zipobidooyaan, onji-zipoko'amaan, owe nashke onji-dakobidooyaan, giishpin wii-ayaayaan wii-dakobidooyaan. Owe dash ninga-ni-dibaadodaan owe, imaa ningii-ondadaawemin ozhibii'igewigamigong imaa, imaa adaawagewag. Wa'aw gaa-anokiitood owe Miskwaagamiiwi-zaaga'igan gaa-ayaawaad Anishinaabe. Ozhibii'igewigamigong gaa-anokiiwaad imaa, ogii-ondadaawen awe niwiijiiwaagan, niwiiw. Mii dash miinawaa gaawiin miinawaa ningii-apikaanigosii miinawaa. Mii sa iko ingoding wiiba go nimaajaa, wiiba go nindando-anokii jibwaa-ando-anokiid gewiin awe niwiijiiwaagan, niwiiw. Niin iko nitam iko ingoding, niin iko nitam, maagizhaa ge go pane go niin iko nitam nimaajaa, mii dash onji-apikaazhisig. Onzaam gewiin dazhi-ojaanimizi gii-dazhi-ayaad, gii-dazhi-ozhiitaad gewiin ji-ando-anokiid. Mii wenji-apikaajigaazosiiyaan. Miinawaa dash owe ningii-waabandaan miinawaa owe nashke. Bi-biindigeyaaskone awe gimishoomisinaan, giizis ezhinikaazod. Ningii-wawenab iwidi miinawaa go imaa, imaa noopiming gii-izhaaminaaban gii-ando-ganoojigeyaambaan. Mii dash miinawaa waa-waabandamaan owe. Ani-bishagishkaa wa'aw zhingob mitig gaa-badakizod, aazha dash nibo maagizhaa. Baate-misan. Miinawaa ge awe bezhig gii-bangishing, awe mitig. Ningii-waabamaa iwidi aazha awe goon, goonikaag bangii ningii-waabandaan miinawaa. Kinam bace bi-goonikaag ningii-waabandaan owe. Mii dash igo gaa-izhinikaadamowaad nange niniigi'igoog, waaboozikwaan izhinikaade owe. Gii-agwaniid gidakiiminaan awe goon imaa nindizhinikaanaa, gii-agwaniid gidakiiminaan. Gidazhimaanaan, inaabin, indigo giishkaandagaa maagizhaa, indigo maagizhaa gaye zhingobiig gii-ayaawag, nashke imaa iwidi. Giishkaandagoog, ge zhingobiig, ge azaadi, azaadiwag. Dash ge onowen gaa-dazhising. Gaa-zaagising owe noongom. Gii-bookwaashi imaa awe mitig aabita. Mii go owe naasaab. Owe mii dash bangii geyaabi. Geyaabi gii-zagaakwaa owe noongom. Zaagiging owe noongom. Gaa-onji-zaagigid, onji-mashkawigid mitig geyaabi. Gii-bookwaashi imaa. Naasaab ge awe naasaab awe mitig omaa. Maagizhaa ge owidi, iwidi ngoji. Ani-bookwaashi. Ani-bangishin awe mitig gaa-izhinaagozid. Onowen dash gii-ningoji babaa-ayaawan. Onowen onowen mitigoog. Miinawaa dash ge imaa gaa-ategin nigii-waabandaanan onow aniibiishan gaa-gii-bangisingin. Gaa-gii-onji-bangisingin gii-dagwaaging, mii iniw. Owe noongom miinawaa iwe dabasising niwaabandaan owe ezhinaagwak. Ganabaj igo, ganabaj awiya ogii-giishka'waan onowen mitigoon, maagizhaa ge. Gii-giishkaakwe awiya. Owe giishkiboonaan. Owe giishkiboojigan, mii iniw ogii-aabajitoon awiya. Gii-giishkiboonaad mitigoon. Iwedi dash imaa go giwaabandaan. Made-zaagaate iwidi go awas iwidi noopiming. Mii go ezhi-made-naagwak, ezhinaagwak bangii. Made-mino-giizhigak, made-mino-giizhigak owe noongom ezhinaagwak. Owe dash ezhinaagoziyaan. Owe noongom idog omaa ganawendamaan, ganawaabandan gegoo. Amanj idog ezhichigewaanen. Owe dash nibiindaaganing imaa ngii-atoonan nininjiin. Nibiindaaganing imaa ngii-atoonan ganabaj. Imaa gii-dazhi- gaagiigidowaan. Gii-dazhi-gaagiigidowaan iwidi noopiming gii-babaa-ayaang, gii-babaa-ayaang. Awe mazinaakizigewinini, Giniwgiizhig gaa-izhinikaazod. Miinawaa dash imaa owe, onowen onji-zagakisingin. Ge sa owe dakobijigan. Onji-dakobidegin onowen tawagan, mii iniw ezhinikaadeg. Giishpin, giishpin dash aabiskobijigaadeg owe, mii dash ani-izhi-niisisingin imaa. Ezhi-agwanesing imaa nitawagaang. Owe, owe amikwayaan, mii iniw. Otawage. Gaa-izhi-gibozing taugan. Dash iwe bashkwegin main gaa-aabajitood, gaa-gii-ozhitood. Kcha abnge. Gichi-gigitiziiminaanig owe ogii-ozhitoonaawaa. Ningii-andonaa nookominaaban, miinawaa dash ge ningii-ando niminaaban, miinawaa dash ge ningii-ando-gaagiigid, miinawaa ge ningii-wiinaag ongowe gaa-inind Anishinaabe gaa-ayaad iwidi gichi-waasa, waasa iwidi giiwedinong. Mii dash iwe gaa-gii-onji-miinigoowaan geniin. Waa, sana ge yet. Ningichi-inendam gii-miinigoowaan owe okon. Wenjida ningichi-debi'igon, nindinendam. Ningichi-debi'igon, geyaabi dash ninganawendaan owe okon. Owe geniin gaa-aabajitoowaan gii-biboong, maagizhaa ge gii-gisinaag, maagizhaa ge babaamibizowaan odaabaanensing, maagizhaa ge jiimaaning babaamibizowaan, mii iwe biizikamaan ji-giizhooziyaan, ji-onji-dakajisiyaan geniin, ji-onji-giikajisiyaan, weweni ji-biizikamaan. Bangii go gii-dakaayaa owe apii ge gii-izhaayaang owe noopimiing. Gii-zaagaate, geget dash gii-minonaagwad. Gii-maajii-zaagaate, gii-minonaagwad geget. Gii-maajii-giizhooyaamagak agwajiing. Owe dash omen chituk maga jisegon. Maagizhaa ge awiya ogii-bishagaakwa'aan onowen. Waagaakwad main ogii-aabajitoon, maagizhaa ge mookomaan ogii-aabajitoon atun awiya ji-bishagaakwa'ang, maagizhaa ge ji-gikendang gaa-ani-izhaad. Mii ako gaa-izhichigeyaang geniin ji-wanishinziyaang gii-babaa-izhaayaang noopimiing. Ningii-babaa-bishagaakwa'aamin gaa-ani-izhaayaang iniwen mitigoon kene. Skena imaa onji-maajitaan. Wenda-bishagaakwa' bangii, miinawaa dash imaa, miinawaa dash imaa. Megwaa gaa-ani-izhaayaan, nibabaa-bishagaakwa'waag ongowe ji-gikendamaan go geniin bi-azhegiiweyaan, azhegiiweyaan. Babaa-andawenjigeyaan main. Mii ko gaa-izhichigeyaang gaa-ani-izhichigeyaang. Gii-babaa ichoko, gii-babaa-ando- bineweyaang main, miinawaa ge gii-babaa-andomangidwaa waawaashkeshiwag, moozoog, gii-baashkizwangidwaa. Gii-bi-giiwewinangidwaa waaboozoog, amikwag, miinawaa ge ongowe gaa, zhiishiibag. Zhiishiibag miinawaa. Ando kona na keng ningoding bimikawe, o kumat noongom gii-bimikawed iwe goon. Mii ezhi-onizhishid awe noongom, gii-bimikawe ninda awe gaa-andawenjigaazod, maagizhaa ge waawaashkeshi, awegodogwen igo endawendaman. Awe dash giishpin giizhikaandag awedi onizhishi awan no. Gii-babaa-ayaayaan apane, mii go izhi-bakwebinag awe ningoding. Giishpin noondeskadeyaan, maagizhaa ge noondeshinaan, nindaa-bakwebinaa ge izhi-zhaashaagomag, izhi-amwag awe aya'aa giizhikaandag. Ningii-onji-bimaaji'ig awe giizhikaandag. Bangii go geniin gii-amwag, gii-zhaashaagomag giizhikaandag gii-babaa-ayaa, ahaw.